မာꩻဗိန်ဗာႏ ဟောဝ်တတ ဟန်ႏနီ သမ်မွေး သမ်ထန် ဟူမ်နွောင် တလဲဟူမ် ဗာဗိန်ဗာ ဒျာႏနော်။ ကဲ မင်္ဂလာႏနော်၊ ဟန်ႏနေ နီသွဉ်ႏသီး လန်ထွားချာယင်း မန်ခမ်းယိုခါꩻနော် စွဉ်ႏနော်၊ ခမ်းခါႏရာႏသီႏ တဖူꩻ လွေꩻဆန် အယပ်ꩻခုဲင်ႏ တောမ်ႏ မာꩻချူရာ အယပ်ꩻခုဲင်ႏ ပါတ်တူး လဲ့ စွဉ်ႏနော်၊ အရီးသွဉ်ႏ ထွားလန်တပုဒ် သွဉ်ႏသီး ထွားချာယင်း ယိုတပုဒ်နော်၊ နမ်း ကြာတောဝ်း။ နီသီး ထွားကြ ရီးတော့ တဖူꩻ ယပ်ꩻခုဲင်ႏနော် စွဉ်ႏနော်။ ဟုတ်တာ ကိုကူးတို့ အမြဲမောင်းနေတဲ့ ကားလမ်းကြီးတွေပေါ့ မမိုးရယ်။ အို ဒီလောက်လည်း တောကျတဲ့ တောသူ မဟုတ်ပါဘူး ကိုကူးရဲ့။ ကိုကူးက မောင်းနေတာ ကားလမ်းမှ မဟုတ်တာ၊ လှည်းလမ်းကြီးကို။ ဪ လှည်းလမ်းကြီး။ မမိုးရယ် အစ်ကိုတို့လို ကားသမားတွေဟာ တစ်ခါတလေကျရင်လည်း အဲဒီလှည်းလမ်းကိုပဲ ကားလမ်းလို့ တကယ်တော့ ဒီလမ်းက မင်းကိုယ်တိုင် ရွေးချယ်ထားခဲ့တဲ့ လမ်းပဲ။ ဒီလမ်းကို ရွေးရင် ကြမ်းတမ်းမယ်ဆိုတာလည်း မင်း ကြိုသိနေခဲ့ပြီးသားပဲ။ အဲ့တော့ မင်းကိုယ်တိုင် လိုလိုချင်ချင်နဲ့ ရွေးချယ်ထားတဲ့ ဒီလမ်းမှာ ဘယ်လိုအတားအဆီး အခက်အခဲတွေ ရှိနေပါစေ မင်း ရှေ့ဆက်လျှောက်ရမယ်။ လျှောက်ရဲတဲ့ သတ္တိလည်း မင်း မွေးရမယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုလျှောက်ခဲ့ ပင်းလင်ꩻ ကြခါꩻ နီသွဉ်ႏသီး ဖဲ့ꩻတဲ့ တဖူꩻ ယပ်ꩻခုဲင်ႏ အောဝ်ႏနုဲင်းယိုနေနေ စွဉ်ႏနော်၊ လွေꩻဆန် မထား တလဲလဲင်တဲ့ တယိုတောဝ်း စွဉ်ႏနော်။ ချမ်းသာတဲ့ လူတန်းစားတွေကျပြန်တော့ အယပ်ꩻခုဲင်ႏ နုဲင်းယိုစားတဲ့ အောဝ်ႏပေါႏ ကရင်သား စွဉ်ႏနော်၊ သီး မန်ခမ်းနော် နော်။ ထုမ်ဒင်အမ်ဒဲတာ ခမ်းခါႏ ကင်ယိုတာ။ ယိုတောက်စနော်၊ ဝါႏတဲ့ ကာꩻတဲ့ နီသွဉ်ႏသီး တဖူꩻထင်း တဖြာꩻတနော် ယိုတောက်နော်။ တဖူꩻ နဝ်နဲဒဲး တမုဲင်ꩻနော်၊ တဖူꩻ ယာနာ ထွာလန် ထီယို၊ ကာꩻ တဖူꩻထိုးစား ကာꩻဝဲ ကာꩻထိုးဟူးဒဲး အပါးဗာႏ ဒျာႏနော်။ ကာꩻဘိန်း တအောဝ်ႏတောဝ်း ဒျာႏနဲ။ ပါယင်း ဗီဒီယို ခင်ႏငါ ယိုတပုဒ်နော်၊ ဗီဒီယို ကာꩻထုဲင်ꩻနော် ဒျာႏနော်၊ နီသွဉ်ႏသီး ဖဲ့ꩻတဲ့ ဟဲ့ ကာꩻထုဲင်ꩻနော်၊ ကာꩻထုဲင်ꩻတန်နော် အထုး ဒျာႏ နီကို ဒျာႏနော် ထုး။ စက်သမားဆိုရင် တစ်ချက်လောက် ကူညီပါဦး၊ ဒီမှာ ကျွန်တော့်စက်က ထွား ကာꩻထုဲင်ꩻတန်နော် နော်၊ ယိုဖဲ့ꩻတကို ယိုဖဲ့ꩻတကို ယိုဖဲ့ꩻတကို၊ ထွားကြနဲ နီကို ဒျာႏ စွဉ်ႏနော်၊ ထွားကြနဲ နီခါꩻနော်၊ ယိုတဲ့ အဝါႏစားတဲ့ ငမ်းစာ ယိုတရုမ်နော်။ อ้าว รถเป็นอะไรครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรบุ ယိုနဲတဲ့ ထုဲင်ꩻဒဲးနော်။ ช่วยไหมครับ ก็ดีค่ะ หาคนมาซุกให้ก็ดี ကာꩻဘိန်း စက် ထုဲင်ꩻဘိန်း ဒျာႏနဲ။ သူငယ်ချင်း မင်းပြောတော့ နင်တို့ရွာ လမ်းကောင်းတယ်ဆို၊ သဲခင်းထားတယ်ဆို။ အခု ငါ ဆိုင်ကယ်စီးနေရပြီ။ ရှင်းရှင်းသွားနေရပြီ။ သူငယ်ချင်း မင်းပြောတော့ မင်းတို့ရွာ လမ်းကောင်းတယ်ဆို ဟေ့။ ကျွန်မတို့ကားလေး တက်လာပါပြီ။ ရုန်းလာပါပြီ၊ ရုန်းလာပါပြီ၊ ရုန်းလာပါပြီ။ အို နီသွဉ်ႏသီး တဖူꩻလင် မြဝတီဖဲ့ꩻဆိုနော် နော်၊ လွေꩻ တခမ်းခါႏနောဝ်ꩻ အဗွိုန် ယို ဒျာႏနဲနော်၊ သွဉ်ႏသီး ပအိုဝ်ႏဒေသတဲ့ အပျော်ဒဲး။ ကာꩻတဲ့ ဟောဝ်အီဒုး။ ထုးဗာႏဗာႏ တောမ်ႏ ဆင်ႏဖုံႏ ကာꩻ အီကာꩻဗာႏ ထယိုတနော် နော်၊ တဆံငိုမင် ကာꩻထနော် နီသွဉ်ႏသီး အခုခန့် ထွားနုဲင်ဒဲးရန် ဒျာႏနော်။ ထုးဗာႏ တောမ်ႏ ဆင်ႏ။ ယို နီသွဉ်ႏသီး မန်ခမ်း ကွဲးဒ ဒျာႏနော်။ ထွားတဲ့ ကာꩻမ ထုးဗာႏဒျာႏ၊ ကာꩻထုဲင်ꩻတန် ကာꩻထုဲင်ꩻ ထုးဖေႏဗာႏ ဒျာႏနော်၊ ဝွေꩻတဲ့ တခုနော် နော်။ အဖေးထန်းသွား။ That right there is the scariest. အလလ။ နည်းပညာ ရမ်းတာနော်၊ ယဗာႏနော် နော်။ ကာꩻထုဲင်ꩻဘိန်း။ မာꩻဗိန်ဗာႏ ဟောဝ်တတ ဟန်ႏနီ သမ်မွေး သမ်ထန် ဟူမ်နှိုင် တလဲဟူမ် ဗာဗိန်ဗာ ဒျာႏနော်။ ကဲ ဗီဒီယို နောက်ဆုံး ယိုတပုဒ်နော်၊ ကဲ ဗီဒီယို အီႏသင် ယိုတပုဒ်နော်၊ နီသွဉ်ႏသီး ဗီဒီယို တဗာႏလုံး အစက်နော် အလို နက်ငါႏနဲ တာတန်ရုံနော် နီသီး ချွတ်နော်။ အိုး လွေꩻထူႏ ကဲအန်ထူႏ ထွားတော့။ ဝေါင် အီလန် ဗီဗာလန်ဆို အလို နက်လန်ဒါနော် ချွတ်ဖေႏ အိုးဒါယါ။ ထွားဗာႏ ယိုတဲ့ နမွေးမွေး တမွေးတ ဟဒါ အနီ တမွေးမွေး သွဉ်ႏ စုတထွား ညီဝေါင်နဲနော် ဒျာႏသနော်။ ကဲ က အောဝ်ႏ ကဖေႏအား ကသွဉ်ႏစာ like follow subscribe သွဉ်ႏ share စာ ဖုံႏ က အောဝ်ႏ ကျေးဇူးတင်ႏငါႏ မွေးရာ။ ကသွဉ်ႏ ဗီဒီယိုနော် အဓိကနော် ကသွဉ်ႏ ရေရွယ်ဒါႏ ယူကျု သွဉ်ႏနဲနော်၊ ကသွဉ်ႏ ယူကျု ချန်နယ်နော် ဒဲးယို ခွန်ကွင်ထိုး ယူကျု ချန်နယ် ယို သွဉ်ႏနော်။ ဝွေꩻသီး မဉ်ႏအောဝ်ႏ ယူကျုလောင်းတဲ့နော် ယံဖေႏနီ လိုက် ဆပ်စခရိုက် ဖေႏအားဗင် သွဉ်ႏနမ်း က အောဝ်ႏ ကျေးဇူးတင်ႏငါႏ မွေးရာ။